2030 या 31 आते-आते संथाल परगना में तो ट्राइबल अल्पसंख्यक हो जाएंगे, कम से कम मुसलमानों से आबादी कम हो जाएगी। शेड्यूल एरिया में जो मुखिया है, वो मुस्लिम लड़कों के साथ शादी किया और वो मुखिया बन गई। मुस्लिम लड़कों के साथ शादी किया, वो जिला परिषद के अध्यक्ष भी बन गए। हमने कहा कि आने वाला समय ऐसे होगा, अगर आबादी के प्रोपोर्शन बिगड़ जाएगी तो फिर लड़की मुस्लिम लड़कों के साथ शादी करेंगे, विधायक वो बनेंगे, सांसद वो बनेंगे, और फिर हम ट्राइबल ट्राइबल की रट रटते रहेंगे और यहीं हम रह जाएंगे। आदिवासी कल्याण। ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ 1951 ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ 2011 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱚᱱᱜᱚᱬᱱᱟ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱛᱮ ᱢᱩᱥᱚᱞᱢᱟᱱ 1951 ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ 9%, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱟᱨᱥᱮᱱᱴ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟᱛᱨᱚ ᱵᱚᱱ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱛᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱟᱴᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱨᱤᱱ ᱫᱚ ᱵᱳᱫᱷᱚᱭ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱜᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱠᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱮ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱠᱚ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱨᱤᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱫᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱜᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱢᱩᱥᱞᱟᱹ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱟᱨ ᱜᱩᱱᱟ ᱥᱯᱤᱰ ᱛᱮᱠᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥᱴᱟᱜ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱟᱨᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱜᱟᱞ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱵᱟᱝᱜᱟᱞ ᱨᱮ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱢᱩᱥᱞᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱩᱲᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱟᱯᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱟᱴᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱩᱲᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱢᱩᱥᱞᱟᱹ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱚ ᱡᱟᱶᱟᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱴᱟᱭᱴᱮᱞ ᱥᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱵᱷ ᱫᱚ ᱢᱩᱥᱞᱟᱹ ᱜᱮᱠᱚ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱥᱴ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱡᱤᱞᱟ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫ ᱚᱫᱽᱫᱷᱭᱚᱠᱥ ᱥᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱯᱚᱫᱽ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱯᱞᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱢᱩᱥᱞᱟᱹ, ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱩᱢᱤᱫᱵᱟᱨ ᱜᱮᱠᱚ ᱛᱤᱸᱜᱩᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱟᱞᱮᱭᱤᱡ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱭ, ᱵᱷᱳᱴ ᱞᱮ ᱮᱢᱟᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱫᱤᱱᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱟᱴᱟ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚᱭᱤᱡ ᱦᱮᱢᱚᱱᱛ ᱪᱟᱪᱟ, ᱱᱩᱭ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ? ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱢᱚᱢᱚᱛᱟ ᱵᱮᱱᱟᱨᱡᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱢ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱥᱴᱮᱴ ᱨᱮ ᱨᱟᱡᱽ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱜᱷᱩᱥᱯᱮᱴᱤᱭᱟ ᱥᱟᱢᱵᱟᱣ ᱠᱚᱢ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱚᱢ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱥᱮᱠᱩᱞᱟᱨ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ, ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱨᱛᱷᱚᱱ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱨᱛᱷᱚᱱ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱚᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱨᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱨᱟᱯᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱡᱚᱱᱥᱚᱝᱠᱷᱭᱟ ᱵᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱦᱮᱢᱚᱱᱛ ᱥᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱨᱛᱷᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱢ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱥᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱦᱚᱸ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱢ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱦᱮᱢᱚᱱᱛ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱡᱤᱱᱫᱟᱵᱟᱫᱽ᱾ ᱟᱨᱮ ᱡᱤᱱᱫᱟᱵᱟᱫᱽ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱛᱚ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱡᱤᱱᱫᱟᱵᱟᱫᱽ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱮᱲᱟ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱤᱱᱫᱟᱵᱟᱫᱽ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱮᱱ, ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱵᱟᱵᱩᱞᱟᱞ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤ ᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤᱭᱮᱫᱼᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱨᱮᱜᱮ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱢ ᱚᱯᱳᱡᱤᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱥᱟᱣᱟᱞ ᱜᱮ ᱵᱟᱢ ᱥᱟᱣᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱚᱯᱳᱡᱤᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱱᱟ? ᱟᱨ ᱟᱢ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱟᱢ ᱡᱚᱱᱛᱟ ᱠᱟᱱᱟᱢ, ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱢ ᱪᱩᱱᱟᱹᱣ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱩᱱᱤ ᱠᱚᱥᱪᱮᱱ ᱢᱮ, ᱟᱞᱮ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱮᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱫᱚ ᱦᱮᱢᱚᱱᱛ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱡᱤᱱᱫᱟᱵᱟᱫᱽ, ᱦᱮᱢᱚᱱᱛ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱡᱤᱱᱫᱟᱵᱟᱫᱽ᱾ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ ᱥᱮ ᱥᱚᱢᱚᱨᱛᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱮᱢ ᱟᱨ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱞᱳᱪᱚᱱᱟᱭ ᱢᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱞᱳᱠᱛᱟᱱᱛᱨᱤᱠ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱱᱤᱥᱟᱱᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱵᱟᱵᱩᱞᱟᱞ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤᱭᱮᱫᱼᱟᱭ, ᱥᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱭᱟ, BJP RSS ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ BJP ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱛᱚ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱨᱮ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱚ ᱟᱡ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱢᱩᱫᱽᱫᱟ ᱛᱚ ᱵᱮᱥᱟᱜ ᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱩᱫᱽᱫᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱨᱟᱠᱟᱵᱮᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱵᱩᱞᱟᱞ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤ ᱢᱟ ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱴᱩᱭᱴᱟᱨ ᱨᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱮ ᱴᱩᱭᱤᱴ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱨᱮ ᱢᱩᱥᱞᱟᱹ ᱨᱟᱡᱽ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮ ᱢᱩᱥᱞᱟᱹ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱡᱚᱵᱚᱨᱡᱚᱥᱛᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱚ ᱮᱲᱮ ᱦᱚᱪᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱞᱤᱯ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱯᱮ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱵᱟᱵᱩᱞᱟᱞ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱵᱚᱛ ᱛᱮ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟᱜᱼᱟ᱾ एक कल्याण विभाग का और कल्याण विभाग से जितने भी जो विभाग जुड़े हुए हैं, उसका एक अनुदान मांग था। और उस पर मंत्री जी जब जवाब देने के लिए खड़े हुए, तो उन्होंने फिर पूर्व की, जब डिलिमिटेशन हो रहा था, झारखंड में नहीं हो पाया, तो उसका उन्होंने उल्लेख किया। उस समय एक लोकसभा सीट और छः विधानसभा सीट, रिजर्व सीट, वो कम हो रहा था, यानी वो ओपन हो रहा था। तो उस पर उन्होंने चिंता व्यक्त की। उनकी चिंता अपनी जगह पर वाजिब था, लेकिन शायद उनको, मंत्री जी को ये पता नहीं था, तो मैंने खड़े होकर के कहा कि आखिर ये सीटें क्यों कम हो रही थी आदिवासियों की। उसका एकमात्र कारण है कि जो ट्राइबल की पॉपुलेशन है, आदिवासियों की जो आबादी है, वो लगातार घट रही है। और सेंसस का अगर 1951, यानी आज़ादी के बाद का जो पहला सेंसस 1951 और लास्ट जो सेंसस हुआ है, उसके बाद तो सेंसस हुआ ही नहीं, 2011 के बीच में जो यहाँ आदिवासियों की आबादी में जो भारी गिरावट आई और उसके कारण से सीटों की संख्या कम हो रही थी, तो फिर यहाँ डिलिमिटेशन नहीं लागू हुआ। तो हमने कहा कि ये हमारे लिए चिंता का विषय, हम सब लोगों के लिए चिंता का विषय है। और दूसरी तरफ वहीं पर मुस्लिम माइनॉरिटी की आबादी में बेहताशा वृद्धि हुई है। संथाल परगना को भी देखें तो अलग से वहाँ काफ़ी ट्राइबल की आबादी घटी है और मुस्लिम माइनॉरिटी की आबादी में वृद्धि हुई है। और ओवरऑल झारखंड में भी यही स्थिति है। और इसलिए हमने कहा कि आपकी ये चिंता वाजिब है, लेकिन इस चिंता की समाधान हमें ढूंढना चाहिए। और इसका एक ही रास्ता है, या तो राज्य सरकार अलग से कोई आयोग गठित करे और एक एक आबादी को देखे, कौन कहां से कब आया है, कैसे आया है, या फिर राज्य सरकार एक विधानसभा से प्रस्ताव पारित करके केंद्र को भेजे एनआरसी के लिए, ताकि ये पता चल सके कौन कहां से और कब कैसे आया है, या फिर ऐसे आदिवासियों की आबादी किन कारणों से घटी है, तो ये देखना जरूरी है। और नहीं तो सीटें रह जाएगी उतना, जिस पर उन्होंने बार बार जोर दे रहे थे कि सीटें 28 रहनी चाहिए, कम नहीं होनी चाहिए, लोकसभा के भी पांच सीटें कम नहीं होनी चाहिए। उन्होंने सीटों की संख्या नहीं बोला, उन्होंने ये कहा कि घटनी नहीं चाहिए। हमारा कहना है, नहीं भी घटने के बाद आबादी की जब डेमोग्राफी बदल जाएगी, आज भी संथाल परगना के क्षेत्र में जाएंगे, आज चूंकि मेरे पास वो लिस्ट लेकर के मैं नहीं आया हूं, नहीं तो बीसेक ऐसी मुखिया है जो कि शेड्यूल एरिया पड़ता है। शेड्यूल एरिया में जो मुखिया है, वो मुस्लिम लड़कों के साथ शादी किया और वो मुखिया बन गई। मुस्लिम लड़कों के साथ शादी किया, वो जिला परिषद के अध्यक्ष भी बन गए। हमने कहा कि आने वाला समय ऐसे ही होगा, अगर आबादी के प्रोपोर्शनेट बिगड़ जाएगी तो फिर लड़की मुस्लिम लड़कों के साथ शादी करेंगे, विधायक वो बनेंगे, सांसद वो बनेंगे, और फिर हम ट्राइबल ट्राइबल की रट रटते रहेंगे और यहीं हम रह जाएंगे। तो इसलिए हमने कहा कि ये हमारे लिए, सबके लिए, आदिवासियों के लिए चिंता का विषय है और समग्र झारखंड वासियों के लिए भी ये चिंता का विषय है कि आखिर आदिवासियों की आबादी कैसे कम हुई है। तो इसको हमें चिन्हित करना ये जरूरी है। उसका दो ही रास्ता है, या तो सरकार कोई आयोग गठित करे पूरी तरह से, और या फिर केंद्र सरकार को कहे कि एनआरसी लागू हो और झारखंड में, ताकि ये पता चल सके। सेंसस भी काफी दिनों से नहीं है। नहीं, सेंसस तो अलग है, वो तो जब करना, लेकिन जितना सेंसस हुआ है उसकी आंकड़ा बता रहा हूं। अगर नया सेंसस हो जाएगी तो और डिफरेंस हो जाएगा और आबादी बढ़ी होगी। जिस प्रकार से बढ़ा है, उसका भी हम लोग ये मान के चल रहे हैं, 2030 या 31 आते आते संथाल परगना में तो ट्राइबल अल्पसंख्यक हो जाएंगे, कम से कम मुसलमानों से आबादी कम हो जाएगी। ये बिल्कुल ओपन ट्रूथ है। जिस रेशियो में जो आबादी बढ़ रहा है, कोई भी अगर इस प्रकार की जो गणित या बाकी जो बिठाने वाले लोग होते हैं, किस प्रकार से आबादी का रेशियो बढ़ा है, तो वो आप भी देख सकते हो। ये तो सेंसस बुक निकाल करके आप पूरा उसको आप देख लीजिए। कोई ऐसी बातें नहीं है कि हम अपने तरफ से कुछ बातें यहां रख रहे हैं, ऐसे भी नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद। ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱵᱟᱵᱩᱞᱟᱞ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱩᱫᱽᱫᱟ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱨᱮ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚ ᱥᱟᱞᱟᱜ, ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱯᱚᱫᱽ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱛᱤᱸᱜᱩᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱩᱲᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱟᱯᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴᱤᱧ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱢᱩᱥᱞᱟᱹ ᱠᱚᱲᱟ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱡ ᱛᱮᱫ ᱛᱮ ᱡᱮ ᱵᱟᱝ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱟᱯᱞᱟᱜ ᱵᱟᱫᱽᱫᱷᱚ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱵᱟᱞᱮ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱚᱦᱨᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭ ᱯᱮ ᱟᱯᱮ ᱜᱮ, ᱱᱤᱡᱮᱨ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱯᱚᱫᱽ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱮ, ᱱᱤᱡᱮᱨ ᱠᱚᱱᱴᱨᱳᱞ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱯᱚᱫᱽ ᱫᱚ ᱟᱡᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱱᱚᱜ, ᱠᱚᱲᱟᱣᱟᱜ ᱠᱚᱱᱴᱨᱳᱞ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱩᱲᱤ ᱡᱮ ᱢᱩᱥᱞᱟᱹ ᱠᱚᱲᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱚ ᱡᱟᱶᱟᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭ ᱯᱮ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱢᱟᱜᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱩᱲᱤ, ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱢᱩᱥᱞᱟᱹ ᱠᱚᱲᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱩᱥᱞᱟᱹ ᱠᱚᱲᱟ ᱴᱷᱮᱱᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱢᱟᱜᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱩᱢᱢᱤᱫᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱛᱤᱸᱜᱩᱭᱮᱱᱟᱭ ᱥᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱷᱳᱴ ᱨᱮ ᱫᱟᱲᱮᱭᱮᱱᱟᱭ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱡᱟᱜ ᱠᱚᱱᱴᱨᱳᱞ ᱛᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥᱮ ᱤᱫᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱤᱫᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱵᱚᱲᱦᱮ ᱵᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱟᱨ ᱛᱮᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱴᱟᱠ ᱴᱩᱠ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱡᱮ ᱢᱩᱥᱞᱟᱹ ᱠᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱮᱵᱽᱥᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱚ ᱯᱮᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱹᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱚ ᱯᱮᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱡᱩᱫᱤ, ᱚᱱᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱡᱟᱭᱜᱟᱢ ᱟᱲᱟᱜ ᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱡᱟᱭᱜᱟᱭ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜᱼᱟ, ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱡᱟᱭᱜᱟᱢ ᱟᱲᱟᱜ ᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱡᱟᱭᱜᱟᱭ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜᱼᱟ, ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱡᱟᱭᱜᱟᱢ ᱟᱲᱟᱜ ᱮ ᱠᱷᱟᱱᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜᱟᱜ ᱵᱮᱯᱟᱨᱴᱟᱜ᱾ ᱢᱩᱥᱞᱟᱹ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱢ ᱟᱲᱟᱜ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱛᱚ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭ ᱢᱮ ᱡᱮ ᱵᱟᱝ ᱚᱱᱟ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱫᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱵᱩᱞᱟᱞ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱚᱢᱚᱨᱛᱷᱚᱱ ᱯᱮ ᱮᱢᱟ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ JMM ᱥᱟᱯᱳᱨᱴᱟᱨᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ? ᱟᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ, JMM ᱥᱟᱯᱳᱨᱴᱟᱨᱥ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱱᱮᱛᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱮᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱵᱮᱥᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱢᱮᱫ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱱᱮᱛᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱡᱩᱛᱟ᱾ ᱡᱮ ᱦᱮᱢᱚᱱᱛ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱜᱮ ᱥᱮ ᱵᱟᱵᱩᱞᱟᱞ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤ ᱜᱮ ᱥᱮ ᱪᱟᱹᱢᱯᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱜᱮ ᱥᱮ ᱢᱳᱫᱤ ᱜᱮ ᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱮᱱᱮ, ᱡᱮ ᱢᱮᱫ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱮᱛᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱜᱟᱱᱮᱢ ᱪᱩᱱᱟᱹᱣ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱟᱢ ᱠᱚᱥᱪᱟᱱᱮ ᱢᱮ, ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱟᱢ ᱟᱞᱮ ᱞᱟᱜᱟᱱ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ? ᱟᱢ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱚᱫᱽ ᱨᱮᱢ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱚᱫᱽ ᱨᱮ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱞᱮ ᱞᱟᱜᱟᱱ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ? ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱞᱮ ᱢᱮ, ᱱᱟ ᱠᱤ ᱟᱞᱮ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱥᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱥᱚᱢᱟᱫᱷᱟᱱ ᱞᱟᱜᱟᱱ ᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ JMM ᱥᱟᱯᱳᱨᱴᱟᱨᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱛᱚ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱨᱟᱭ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱯᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱤᱨᱫᱚᱞᱤᱭᱚ ᱴᱟᱭᱤᱯ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱨᱮ, ᱡᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱥᱚᱢᱚᱨᱛᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ, ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱮᱫ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱚᱢᱚᱨᱛᱷᱚᱱ ᱵᱟᱞᱟ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱨᱟᱭ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱯᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱵᱟᱵᱩᱞᱟᱞ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟ ᱵᱟᱝᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱟᱭ, ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱚᱴᱷᱤᱠ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟᱭ ᱥᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤᱭᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮᱯᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱜᱮ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾